Салам алейкум, гьуьрметлу балаяр! Малум тирвал, чи СтӀал Сулейманан районда эхиримжи вахтара образованидин управленидин къаюмвилик кваз, квез аквазва хьи, гьар са школада лезги халкьдин адетриз талукь яз ачух тарсар кьиле тухун. Ингье чални нубат атанва. Гьелбетда, халкьдин, жуван хайи халкьдин адетрикай суьгьбет ийиз яргъалди жеда. Чи халкь къудратлу халкь я. Чи халкь адетрал гьалтай вахтунда, гьелбетда, девлетлу я. Санлай къачурла, и дуьньядал садбуру лугьуз хьи, алимри кьве агъзур чӀал лугьузва, садбуру пуд агъзур лугьузва, амма чи халкьдин кьилив низвал ам я. Са бязи чӀехи халкьариз тамашай вахтунда, чи халкьдихъ гуьзел адетар ава. Кьилди къачуртӀа, эпос Шарвили лагьана. ЧӀехи халкьарихъни ахьтин эпосар авач, чан балаяр. Ирид-муьжуьд халкьдиз дуьньядал алайди эпосар ава чпиз. Инал чаз аквазва хьи, чи классни чна жезмай кьадар, чаз авай тадаракралди чна безетламишна. Чи вилик квай хьи, виликдай чи бубайри, виликдай лагьана, саки алатай асирдин юкьвара ва эхирдалди ибур ишлемишнавай шейэр тир. Гьелбетда, къенин юкъуз чи уьмуьр аваданвилихъ элкъвенва, яни чаз исятда вири шартӀар, мумкинвилер авазва, газарни хьанва. Мисал яз, машина, техника вилик фин себеб яз чаз исятда техникани ава. А вахтунда, гьелбетда, и къенин юкъуз хьтин ихьтин гуьзел шартӀар авачир, балаяр. Зегьмет чӀугуна кӀанзавай. Зегьмет чӀугун тавунмаз квез чизвайди хьи, я берекатни жедач, я девлетни. Заз исятда, гьуьрметлу балаяр, фольклордикай суьгьбет авун паталди, чна исятда чи 11 лагьай классда кӀелзавай чӀехи юлдашриз гаф гуда. Фольклор вуч я? Халкьдин мецин эсерар. Абурук вучар акатзава, квез чизвайди я. Махар, мискӀалар, мисалар, манияр. Точно? Ва са вахтунда йисан, гьар жуьреба йисан вахтарихъ галаз алакъалу суварар, чна кьиле тухузвай адетарни. Ибур вири фольклордик акатзавай чи адетар. Къавада кьазан? Гила чна гаф гуда чи чӀехи классда авай юлдашриз. Фольклор халкьдин виш йисарин уьмуьрдин тежриба, чирвилерин хазина ва зурба девлет я. Несилрилай несилрал, сиверай сивериз къвез, адет хьанвай къайдайра ва кӀалубра хуралай ва гуьрчегдиз туькӀуьр хьанвай дерин манадин эсерриз халкьдин сивин яратмишунар, яни фольклор лугьуда. Фольклордин эсерар халкьдин уьмуьрдихъ ва тарихдихъ галаз кӀевелай алакъалу я. Гьавиляй фольклордай халкьдин ацукьун-къарагъун, дерди-бала, дуьньядикай фикирар, хиялар, адан марифат ва художественный къанажат гуьзгуьдай хьиз аквазва. Лезгийрихъ девлетлу фольклор ава. Ана пешапаярни алапехъер, лайлаярни мехъерин манияр, ишеларни къурабайрин манияр, эпический эсерарни тарихдин манияр, мисаларни мискӀалар, къаргъишар, хвардин маниярни бендер, риваятарни махар, хкетарни къаравилияр гьалтзава. Халкьдин адетар къалурзавай, кьилди къачуртӀа, мехъерин манийра неинки лезгийрин яшайиш, гьакӀ дишегьлийрив, общественный уьмуьрда абурун чка тайинарунив эгечӀзавай гьални аквазва. Чпин тӀварар малум тушир дагъви дишегьлийри яратмишнавай ясдин манияр манадин жигьетдай хцивилелди, художественный рекьяй шикиллувилелди тафаватлу я. Чубандихъ, мелебердихъ, гъуьлуьхъ шехьунра виликан вахтарин лезгийрин уьмуьрда гзаф таъсир ийидай хьтин шикилар ганва. Еке чка чи фольклорда Шарвили эпосди кьазва. Лезги чилин абур, садвал, азадвал патал вичин уьмуьр бахшай Шарвилидин чешнедалди чи халкьди экуь гележегдикай вичин эрзиман мурадар ачухарнава. Ватандиз ва халкьдиз къуллугъ авун гьар са касдин пак тир буржи я. Им Шарвилидикай яратмишнавай эпосдин кьилин метлеб я. Эгер эпический манийрик къундармаяр кватӀа, тарихдин манияр гьакъикъи вакъиайриз мукьва я. Абура кьиле физвай вакъиаяр, тӀвар кьунвай ксар гьакъикъатда хьанвайбур я. Къецепатан душманриз рей тагун, халкьдин рекье чанни эцигиз гьазур хьун тарихдин манийрин кьилин фикир я. КӀелдайбуруз манияр хьиз, махарни багьа ва истеклу я. Чеб гьайванрикай, суьгьуьрдин крарикай ва яшайишдикай туькӀуьр хьанвай махара халкьди къаб алаз, айгьамдалди, гагь суьгьуьрдин ажайиб гьалара гьакъикъат къалурзава, рикӀел аламукьдай таъсирлу образар яратмишзава. Чи махара квекай суьгьбет физ хьайитӀани, адет яз, гьахъ гьахъсузвилел, мердвал намердвилел, акьул ахмакьвилел гъалиб жезва. Чи халкьдин жуьреба-жуьре месэлайриз талукь лирикадин эсерарни ава. Абурук яшайишдин, къара-къурабайрин, муьгьуьббатдин, дерди-гъамунин бендер акатзава. Чеб дагъви дишегьлийри яратмишнавай и эсеррай куьгьне вахтарин лезгийрин уьмуьр гьар патарихъай аквазва. Чан сагърай, чухсагъул. Инал квез, балаяр, кӀелай текстинайни аквазва, чизва чи лезги халкьдихъ фольклордал гьалтай вахтунда гьихьтин девлет аватӀа. Има инал суьгьбет авурвал, гьа квез чизвайвал, чи халкьдин махар, мискӀалар. Гьа са вахтунда исятда гьайиф хьи чна гьа кӀвалахриз гьайиф хьи фикир гузмач. Виликдай свас цел фидай вахтунда, яни чамраз лугьудай манияр авайтир, Наврузбегаз лагьана, гьа са вахтунда ишелар лагьана, жуван мукьва кас, багъри кас уьмуьрдай акъатай вахтунда гьадахъ лугьузвай чӀалар авайтир. Гьабур гьелбетда исятда авач лугьуз жедач, абур авазва, амма виликан девирда хьиз гьабур ихьтин ишлемишунин кардиз акьван фикир гузмач, гьайиф хьи. Мадни заз са кӀвалах къейдиз кӀанзава, чи лезги халкь девлетлу халкь я. Вучиз лагьайтӀа, куьне са кӀвалахдиз фикир це. Чун яшамиш жезва, кьилди къачуртӀа, и Куьре чилел, балаяр. Квез чизва гьикьван гьихьтин баркаллу гадаярни рушар, яни кьегьал рухваяр арадиз атанватӀа. Абур чаз чизва хьи, ингье Куьре Меликалай башламишна, Етим Эмин, СтӀал Сулейман, ибур гьелбетда чи халкьдин даях я, дамах я, абур чи халкьдин дестекар я, чан балаяр. Заз са тӀимил кьван куь гуьгьуьл ачух хьун паталди, чи и гуьзел тарс къени, вафалу, инал хъсан чна эпиграф яз тӀварни ганва, халкьдин адетриз вафалу жен лагьана. Куь гуьгьуьлар ачух хьун паталди исятда чна чи лезги халкьдин бажарагълу шаир, адаз Гьажибег Гьажибегова гьахълудаказ лезги литературадин буба лагьана тӀварни гана, Етим Эмина кхьенвай гуьзел тамун мани тамамарда, балаяр. Гуьзел тамун ая фагьум, ая фагьум, зи чанда гум къекъвезава, къекъвезава. Гуьзел тамун ая фагьум, ая фагьум, зи чанда гум къекъвезава, къекъвезава. Вирин накъвар хьана селер, сефилдик ишезава. Вирин накъвар хьана селер, сефилдик ишезава. Аман яваш, гумир хьана, зи чан къураз цӀраз ава. Аман яваш, гумир хьана, зи чан къураз цӀраз ава. Ингье, гьуьрметлу балаяр, квез ван атана исятда чна тамамарай мани, инал винидихъ лагьайвал, Етим Эмина кхьенвай «Гуьзел тамун» я. Заз гьа са вахтунда мадни куьне фикир гана кӀанзава, инал чна ишлемишнавай музыкадин алатни чӀагъун, ам чи бубайрилай, чи несилрилай несилралди чи халкьдин аманат яз чал тунвай музыкадин алат я, балаяр. Гьа са вахтунда чӀагъанни галачава далдамдин тӀвар кьаз жеда, тар, чуьнгуьр, саз, квез чизва хьи, чна литературадин тарсара чирдай вахтунда, шаиррихъ галаз таниш жедай вахтунда, СтӀал Сулейманаз, Етим Эминаз, Гагь Къемераз, яни гзаф шаирриз гьа са вахтунда чуьнгуьр авай тахьайтӀа саз ийиз чида, абурун рикӀ манийрал алай, абурун рикӀ мисалрал, фольклордал алай. Фольклор има чавай уьмуьр, фольклор вич галачиз фикирдизни къведач, вучиз лагьайтӀа фольклор им вич чи уьмуьр, уьмуьрдай къачузвайди чна и вири фольклордин эсерар, балаяр. Инал чна дихьни за суьгьбет авуна чи Куьре чиликай, чи Куьре чилел гьакъикъатда чи халкьдиз вафалу, кьегьал рухваяр, баркаллу, кьегьал рухваяр арадиз атанвайди я, яратмишнавайди я чи чили. Заз исятда куь фикирдиз гьабурукай са бязибур гъиз кӀанзава, чан балаяр. Ша чна фикир гун. Инал чаз аквазва чи лезги халкьдин виридалайни сифтегьан нубатда мецел къвезвай арифдарар, алимар, гьабурукай кас я, гьелбетда, Мегьамед Ярагъви, Гьасан эфенди Алкьвадралай тир, Гьажи Давуд, КӀири Буба. Гьа са вахтунда мадни чна инал суьгьбет авуна, вилик тарахай чи 11 лагьай классда кӀелзавай аялри эпос «Шарвили», гьадан къаматни инал ганва. Гьелбетда, акӀ лагьай гаф туш хьи, балаяр, чахъ гьа вахтунда гьахьтин кьегьал рухваяр хьана, исятда авач лугьун имни дуьз жедач. Къенин юкъуз мад чи районда крар хьана хьайитӀа, квез чизва, эхиримжи йисара гьам дидед чӀал хуьниз, чи халкьдин адетар гьабур уьмуьрдиз хкуниз, чпин кьетӀен пай кутаз алахъна юлдашарни ава. Ша чун гьабурукайни са тӀимил кьван рахун. Гьелбетда, инал вири шикилар алач, амма Аллагь заз шикилрихъ галаз куьн танишариз кӀанзава. Имам Яралиев. Гьа са вахтунда вич, исятда алай вахтунда чи райондин регьбер тир Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов. Чи шаиррикай фикирда кьуна хьайитӀа, алай аямда вичин чпин зегьмет чӀугвазвай, пай кутазвай чи лезги халкьдин шииратдик, литературадик чи сифтегьан нубатда мецел къвезвайди ятӀани Сажидин муаллим. Квез гьа кӀвалахни малум я, чизва. Гьелбетда, инал чавай виридан тӀварар кьаз жедач, чахъ абур за кардал дамахзава, чахъ гзаф ава баркаллу кьегьал рухваяр чи халкьдихъ. Заз, гьуьрметлу балаяр, исятда, гьелбетда, гьар са касдиз са кӀвалах къейд ийиз кӀанзава, гьар са касдиз жув вуж ятӀа, жув гьи миллетдин векил ятӀа, гьи хуьряй ятӀа, адан тарих вуч шей ятӀа, квез виридаз чир хьун лазим я. Амма исятда чи къадим Испик хуьруьн тарихдикай санлай къачур вахтунда, мус арадиз атанатӀа, вири, гьелбетда, вун лазим я хьи, вичин сифтегьан кӀалубра аваз чаз чалай хьтин делилар агакьнавач, чаз чизвай делилрай исятда квез суьгьбет ийида, чи школада хейлин йисара, са 40 йисан къене гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугунвай дидед чӀалан литературадин муаллим Фикрет муаллимди исятда чаз суьгьбет ийида чи хуьруьн тарихдикай. Буюр, Фикрет муаллим. Марсел муаллим, чухсагъул гаф гана. Гьуьрметлу балаяр, гьакъикъатдани, къенин чи ачух тарсунин кьил халкьдин адетриз лугьуз жен, им зурба тир гележег авай, дурумлувилелди вилик тухвана кӀанзавай месэла я. Гьа и месэлаяр, и милли адетар хуьн патал зурба тир роль хуьрери къугъвазвайди. Шегьерра чи милли адетар хуьн са тӀимил кьван четин я, къвезвай чилел шегьерда гьар жуьредин миллетрикай ибарат хьана, кӀватӀалар хьана, кьил-кьилди яшамиш жезвай. Хуьрера сагъ яз, тупагъ яз яшамиш жезва, гьакӀни чаз и адетар виликди тухунизни мумкинвилер авазва. Гьикьван башламиш, гьар са хуьруьхъ, гьар са хуьре вичин тӀвар, са квехъ галаз ятӀани, са нихъ галаз ятӀани, са гьихьтин ятӀани агьвалатдихъ галаз алакъалу яз арадал къвезвайди. Мисал яз кьуртӀа чна алай чи райондин центр Кьасумхуьр. И фикирда кьуртӀа чна Кьасум, Ахцегь хуьр, яни Кьасумхуьр, Кьасум лугьудай касди бине кутунвайди я. КъачуртӀа чи къунши хуьрер, яни алай Нажмудин муаллимдин хуьр, Шихидхуьр, Шихидин хуьр я, Зугьраб хуьр, Зугьрабан хуьр я, Магьмуд хуьр, Магьмудан хуьр я. Гьа и жигьетдай чи хуьрни кьетӀен яз, къерех яз хьана акъвазнач, и чи хуьрни арадал гъунихъни вичин бубайрилай, яшлу инсанрилай, гьабурун мецерилай чаз ван къвезвайвал, агъадихъди за ихтилат ийизвай агьвалатдихъ галаз алакъа авай, балаяр. Азербайжан Республикадин Къуба райондин Испикар лугьудай хуьре лап дегь заманада, дегь девирда пуд стха атанва: Гьезер, НишкӀер ва Верди. Гьезера вичиз бине кутунва исятда, анал хьи башдан хуьр аламач, Гьезер хуьр лугьудай чка квез ван хьанатӀа. Чидани квез? Гьезер хуьр ван хьанвайди я, гьанал бине кутуна. А НишкӀер лугьудай стхади, гьам исятда чаз как топоним яз, гьа чка амазма, мулк амазма. Гьа Гьезер хуьрени исятда чи вини Испикрин арада, гьа сергьятра, гьа мулк чаз амазма. Чна исятда гьаниз НишкӀердихъ фенда, НишкӀер кӀенелда, вилик девирда папар гьа НишкӀердихъ цӀивиндин фурар гьазурдай шумягъ кӀарасрикай, гьана цӀивинар гьазурна, хкана агъа чи тевлерал, кӀарасрал, чатук, лишбуд чатук, анжах чатук гун паталди, гьа цӀивин ишлемишун паталди, гьа НишкӀер кӀене гьазурдай, гьа цӀивиндин фурар атӀана кӀарасар, цӀивинар. А НишкӀер лугьудай стхади бине кутунвай чкада дуланажагъдин шартӀар са акьван къулайсузбур яз акурди, адавай ана дурумиз хьанач. Ам мажбур хъижезва элкъвена а вини Гьезер лугьудай стхадин патав Гьезер хуьрел гьада бине кутунвай чкадал хъфиниз. Гьам гьаниз хъфизва. А Верди лугьудай гъвечӀи стха гзаф къекъвена исятда чи вини хуьр алай мулкунал гьадан рикӀ ацукьна. А Верди, Верди лугьудай касдин рикӀ алайди лугьуда вичин бубадин пешедал кьенчӀи къапарикай, кьенчӀикай къапар авунин устӀарвилдай гьам зурба тир гьадан буба. Гьа и пеше хцизни лап дериндай, вини дережада чир хьана. Вичин пешедал ам гзаф къару кас жеда. Ам къекъвена ахтармишунар авур вахтунда и чи исятда вини хуьр алай чкадин сергьятрилай гьадаз жагъанва, о, тӀа чпин ватанда авай хьтин, чеперин къатар, чеперин къайдадинбур, гьахьтин качественный чеб жагъанва ичинай. ГьакӀ хьайи вахтунда гьада, гьа инал исятда чаз вини хуьре куьм лугьудай чка амазма, куьмдихъ лугьуда, куьмдихъ лугьудай чка авазва. Гьа гьанал ида вичин пичер гьазурна, и месэлаяр ийиз хьана. И месэла, и устадвал чирун патал патарив гвай хуьрерайни иниз инсанар кӀватӀ жез хьана. Ну, гьеле-меле и чкадал тӀвар хьанвачир. А чпин муаллимдал, гьадан устаддал къару тир сухтайри, гьадан гьуьрметдай, гьадаз еке тир гьуьрмет авунин дережа яз, гьа и чкадиз, вини хуьре бине кутур чкадиз Верди лугьудай касди гана, о, тӀа Азербайжан патай атанвай Испикар, гьа Вердидин ватандин тӀвар гана гьадаз еке тир гьуьрмет хьун патал. Алай девирда гьа кӀвалах мукьуфдивди чи муаллим Шерифоврин хизанди давамарзава, балаяр. Исятдани цанар цадай вахтунда, и эцигунрин кӀвалахар тухудай вахтунда, гьана чилихъ галаз эгъуьнин вопросар, са гьихьтин ятӀани месэлаяр кьиле тухудай вахтунда, чи жемятдиз, халкьариз, хуьруьнвийриз гьанкӀа хъсан тир керамикадин шейэр жагъизва, кьенчӀин къапар жагъизва, гьа жуьредин глазурар янвай гьа девирдин, исятда хьтин шейэр чал кьериз-кьериз расалмиш жезва. Гьа чи Испикрин керамикадин герек тир а шейэр чи Дагъустандин музейдани авайчӀал квез идани чир хьана кӀанда, балаяр. Жемятдин кӀвалах вилик тухун патал, гьадан яшайиш, дуланажагъ вилик тухун патал, хьи башдан Дагъустандин амай хуьрера хьизни, чи хуьрени авазва тухумар, сихилар. Хьи башдан абур вири са жуьредин кьадардикай ибарат туш, еке тухумарни ава, гъвечӀи тухумарни ава, еке тир пуд тухум авазва чи хуьре: ЦӀаруяр, Савадар, Булагъаяр. Адалай алава яз авазва, балаяр, чи хуьре Шурар, Цилигар, Будулар, Улубаяр, Къарамалар, ихьтин тухумарни авазва. Эгер чна и тухумрикай кьил-кьилди акъвазна, ихтилатар ийиз хьайитӀа, и тухумрин кьиле вуж акъвазна, ибур вуж ксар тир, гьихьтин лагьайла, има чаз вахтни чаз санбар физва, има кьилдин тема жезва тарсунин. ГьакӀ хьайи вахтунда 1966 лагьай йисан залзалаяр себеб яз хуьр, вири хуьр ва хьи башдан хуьруьн са пай исятда чун алай чкадал и дугуниз, дуьзендиз эвичӀна. Вини хуьрени чаз амазма та саки 70-дав агакьна кӀвалер амазма. 173-дав агакьна ина авазва. 240-далай виниз тир хозяйствояр хьанва. Алай девирда хуьре школади, медпунктуди, медениятдин кӀвали, хуьруьн администрациядин дараматди, ихьтин чкаяр чаз авазва, балаяр, ихьтин месэлайрини чи гуьгьуьлар шадарзава. Чи башдан хьана кӀанзавай кӀвалахар санбар ава, амма чи бубайрин мисалда авайди я, жуван яргъан тирвал кӀвач гадарда лугьуда, гьакӀ хьайила чи гьукуматдин дакъатриз килигна, девирни ихьтин четин хьанва, чна кьетӀен умудар кутазва, инлай кьулухъди чи хуьруьн гележег генани хъсан жеда лагьана. Мад са ихьтин месэла, хуьре тарифлу, лишанлу инсанарни авачиз туш, кьил-кьилиз абурун тӀварар кьадач. Чи хуьре муьжуьд кас илимдин кандидатар акъатнавайди я. Са кас авазва илимрин доктор авазва. Адалай кьилди авазвайди чаз хьанвайди я, за квез мад тикрар хъийизва, тӀварар за кьадач, эгер абурун тӀварар кьуна хьуй, са тикрар хьуй, чи вахт мисман бархизва. Авазвайди икьван девирда партиядин, советрин гьукуматдин идарайрин жавабдар къуллугъар авур инсанарни чи хуьре авазвайди я. ГьакӀ хьайила вахтунда, балаяр, и месэлаяр вири авун патал, и месэлаяр вири артухарун патал чӀехи пай чна инал чи къенин ачух тарсунин темадиз фикир гана кӀанда. Чаз, эгер чна и адетрал амал тавуртӀа, адетар хуьн тавуртӀа, чи бубайри чаз ганвай, чна квез гузвай, куьне инлай кьулухъ хквезмай куь веледриз, куь несилрал хъсан адетар агакьар тавуртӀа, жемятдихъ гележег амукьдач, балаяр. ГьакӀ хьайила вахтунда квехъ чандин сагъвал хьуй, квехъ дурумлу зегьмет хьуй, хъсан акьул хьуй, хъсан зурба тир фикирар куь кьилиз атурай, гьа ихьтин хъсан адетар хуьдай квез чандин сагъламвал хьуй, яргъал тир уьмуьрар хьуй квез. Сагъ хьуй. Гатмарин чан сагърай. Квез аквазва, балаяр, исятда чи муаллимди маналу ихтилат авуна, куьрелди лагьана хьайитӀа, чи хуьруьн тарихдикай ва алай вахтунда хуьре кардик квай дараматрикай. Заз исятда са кӀвалах къейд ийиз кӀанзава, чан балаяр. Гьелбетда, гьар са инсандиз сифтени-сифте адан мажбурнамайрикай яз лагьайтӀа чир хьана кӀанзавайди я жуван хайи диде чӀал. ЧӀал им я халкьдин яракь я. ЧӀал им я халкьдин къуват я. Чна дуьз лугьузва, чӀал амукьун халкьни амукьда, амма чӀал амачни халкьни амукьдач. Заз гьа и жигьетдай яз Лезги чӀал лагьана шиир кӀелна кӀанзава, Шерифов, буюр. Диде чӀал, вун дидени я, ватанни, мук авуна уьмуьр физвай маканни, ви тарихдиз, гележегдиз зи чанни, багъишда за умудин цуьк хьиз кӀанидаз. Зи халкь, зи чӀал са чӀавузни ажуз туш, намус, гъейрат девлетдихъни къачуз туш, зи лезги чӀал, диде чӀал заз ялгъуз туш, къадим тарих вахъ амай кьван лезги чӀал. Зун лезги я, диде чӀалан векил я, чӀалал зегьмет чӀугвазвайди кьве вил я, лезги чӀалахъ пехил ксар сефил я, сергьят авач ви девлетриз, лезги чӀал. Диде, гьуьрмет, берекат вахъ, лезги чӀал. Мектебда чаз гайи тарсар ибур тир. Диде хьиз заз кӀан хьана зи лезги чӀал, къаст эцигна чирдалхъуз адан сир. Зун я векил диде чӀалан илимдай, жуван уьмуьр, акьул чӀалаз бахшай. Зи лезги чӀал багьа я заз виридалай, илим, тарих вири я вун, лезги чӀал. Баркалла. Инал чаз шиирдин цӀарарайни аквазва, гьелбетда, чӀал им я къуват тирди, яракь тирди. Чан балаяр, инал чи халкьдиз хъсан са мисални ава, чӀал чир хьун паталди, чӀехи-гъвечӀи чир хьун паталди, чи халкьдин адетар чир хьун паталди, икӀ лугьуда: аял кьепӀинамаз, дана епинамаз чирна кӀанда лугьузва. Исятда чна гьа и мисалдин бинедаллаз, чун са гъвечӀи сегьнедизни тамашда чи. Мана-метлеб чи рушари исятда къугъунин ам я хьи, виликдай, гьелбетда, кьепӀер авайди, кьепӀиник аял кутуник адахъ вичин махсус манани авайди. Амма, гьелбетда, сифтегьан нубатда аял вич паталди, адан беден паталди, ам адакай хийирни ава. Гьа са вахтунда, аял кьепӀиник кутур вахтунда, лайлаяр кӀелун яз адет авайди, чан балаяр. Лайлаяр лагьана, квез чизва, куьн гъвечӀи балаяр я. ГъвечӀи вахтар куь рикӀелама? Лап хъсан. Ша гила чун тамашда лайлаяр, абур вуч шиир ятӀа. Лайлай бала, лайлай, азиз бала, лайлай, ширин тӀвар алай, гъвечӀи паяр авай, азиз бала, лайлай, яргъи хъуьцӀер хъфида, лайлай бала, лайлай, лацу живер цӀрада, азиз бала, лайлай, бубадин кьве вил я вун, лайлай бала, лайлай, дидедин гьевил я вун, дарман бала, лайлай, вун душмандал уфтан хьуй, лайлай бала, лайлай, вун бахтунал Лалин хьуй, вири кӀалай бала, лайлай. Чухсагъул. Инал чаз аквазва и лайлайрин ихтилатдик квай мана-метлеб, гафарни, абур вири баладиз бахшзавай мурадар я. Дидедиз, гьелбетда, виридалайни вичин велед кӀан жеда. Ва вичин баладиз бахшзавай, хьана кӀанзавай мурадарни и лайлайдик, манидик вичик ква. Исятда гьа инал, гьа и сегьне инал аламаз чна чи лезги халкьдин гуьзел са манийрикай сад тир "Билдир беневша билдир" лагьана манини тамамарда, балаяр. Гьуьрметлу балаяр, ингье исятда чна яб акалай мани "Билдир беневша билдир" лагьана. Асиррилай асирралди къе чал аманат яз чи чӀехи бубайри тунвай гуьзел манийрикай са мани я. Чахъ, гьелбетда, манияр мадни ава. Абур чна мукьвал-мукьвал гьам музыкадин тарсара, гьам лезги чӀалан тарсара абур чна тамамарни ийизва, квез чизвайди, балаяр. Чирвал им, гьелбетда, виридалай къуватлу шей я. Чирвал башламиш жезвайди я, гьелбетда, сифтени-сифте кьепӀинилай. КьепӀина амаз. Ахпа диде-бубади рекье твазва бала мектебдиз, яни школадиз. Гьар са касдиз школа, мектеб, им чирвал гудай булах я. Заз исятда "Азиз мектеб" лагьана шиир лагьана кӀанзава Алимурадовади. Азиз мектеб. Аял замаз гъил кьуна зун гъайи кӀвал, къенин къузни физвач валлагь рикӀелай. Мектебда заз яргъи камар гайи гьал, хкиз рикӀел физва накъвар вилелай. ГапӀал-гапӀал чун, аялар, мектебда, муаллимди кӀватӀна десте-дестейриз, хабардарна физвай кьиле алемда илимдикай хайи чилин куьрейриз. Сад-садалай гуьрчег цуьквер, аялар, руьгь ацӀана дидед гардан къужахдай. КӀандач лугьуз зана ягъай аялар, мектеб кьуна чирвал гудай булахдай. Къалурна чаз класс, парта, гьам стол, танишарна муаллимди къелемдив. Ктаб кӀелдай дустариз им хайи кӀвал, тирдакайни чирвал гана гьуьрметдив. Заз диде хьиз кӀан хьанай зи муаллим, адан къамат, хъуьтуьл рахун, назик ван. Зун паталди зегьмет чӀугваз хьухь даим, язух текъвез вичин ширин чан. Къелем кьуна кхьиз чирна вуна заз, къуьнел кьуна вуна чирна ягъиз саз. Недайдакай вуна халкьна ктаб чаз, ваз чухсагъул, азиз мектеб, шукур ваз. Баркалла, чан баш. Гьелбетда, мектебди инсандин уьмуьрда еке роль къугъвазва, чан балаяр, квез чизва. Мектебди инсандикай инсан ийизвайди, вучиз лагьайтӀа бес чирвал гуз акьван, заз чи адетрин тарсуна чна са кӀвалах къейд авунач, чан балаяр. Чахъ гьикьван гуьрчег адетар ава, чна ихтилат авуна, амма са вахтунда чахъ тӀуьнрикай чна са ихтилатни авунач. Чи Испик дереда иллаки, ва чи чуьллера абур девлетлу я, гьалтзава жикӀияр, инияр лагьана, къвакъваяр. Амма чна гьайиф хьи, виликдай хьиз исятда инсанри са кьван менфят къачузмач гьахьтин шейэрикай, физвач чуьлдиз. Амма лагьана кӀанда, ибурукай инсандин беден паталди дармандин мана-метлебни ава, хийирни ава. Заз исятда мисал яз квез лезги тӀуьнар лагьай вахтунда, гьабурукай суьгьбет ийидайла, инал акуна чаз лелер агъа, жегьил дидейриз виликдай гудай тир иситӀаяр авуна. Вучиз лагьайтӀа иситӀа лугьудай шей исятда ингье мехъерик ийизва, амма виликдай хьиз, гьелбетда, хуьрекарда чна хъийизмач. ИситӀа, нутӀуфа, чул лагьана, семена ва икӀ мад. Гьа са вахтунда чаз вирида чизвай хинкӀарни имани, гьелбетда, чи бубайрилай несилрилай несилралди атана амай гьахьтин гуьзел са тӀуьнрикай, хуьрекрикай. Инал чи мумкинвилер са кьван хъсанбур тушир, яни чахъ вири мумкинвилер авачир вири хуьрекар гьазурдай, инал чи вилик ква иситӀа, мисал яз. И иситӀа, амма инсандин бедендиз лап хийирлу я. Инал за квез сифте лагьана, иллаки жегьил дидейриз, балаяр хьанвай, гудай тир иситӀаяр. Яни гзаф хийирлу шей я чи лезги халкьдин хуьрек яз. Эгер куьне, балаяр, фикирда аматӀа куьн, куь муаллим, яни за кьиле тухвай "Ачух суьгьбет" передачада лезги халкьдин хуьрекриз талукь яз чун мугьман хьана и чи къунши хуьруьз, Бут хуьруьз. Ана Аземат халади чаз са жерге тӀуьнар, хуьрекар авуна танишарна, абур гьикӀ гьазурдатӀа, ва абрухъ авай хийирлу менфятарни гана чаз, балаяр. За куьн гьа видеодихъ галазни танишарна, балаяр. Аземат хала, жечни квевай ихтилат авуртӀа, суьгьбет авуртӀа, къенин куьне гьазурзавай хуьрек вуч хуьрек ятӀа, адан тарихдикай, ам квекай ибарат ятӀа ва инсандин сагъламвал паталди квай и хийирдикай. Эхь, чан хва, вучиз лагьайтӀа инлай вилик чи бубайрин адетар рикӀел хкана, инлай виликди чи бубайри, дидейри игит лугьудай шей ийидай тир. Гьам ирид шейиникай ибарат я. Жечни тӀвар акъудна квевай? Эхь, къуьл, гьажибугъдаяр, пахла, хвехвер, чӀух, як, санкъуяр, ибур сад-садак акадрайла, им ирид шейиникай кьил ибарат шей я. Инлай виликди инсанар сагълам, мягькем, чанар авай инсанар тир. Гила хьтин абур ва гьакӀни, инлай виликди ихьтин шейэр ийиз гьакӀни, инсанар сагъ тир гьа чӀавуз. Ине къуьл, и як, и шейэрик са шейни вирибур кӀвале, кӀвале жува-жуваз гьасилзавай шейэр я. Ахпа квевай тарихдикай суьгьбет жеда, и хуьрек квез гьина, квез ни чирайди ятӀа, гьама, гьада гьам чи лезги кухнядиз им гьикӀ атанвайди ятӀа? Кухнядиз атун, заз чида, чи диде-бубайри, чи дидейри, бубайри, заз чида, инлай виликди сарин мел жедай тир, гьа чӀавуз эцигни кьве-са кӀатӀул, гьа ихьтин шей авуна, кавалар цвадайбур къведай тир, гьа чӀавузни ихьтин шей авуна эцигдай тир. Гьа ихьтин чкайрал зун аял тир ва дидедилай заз чида ихьтин, чаз гитӀ чидачира, зун райондай аниз фейи ва дидеди заз гьанай алан гитӀ. За ихьтин чна ргай къуьл лугьудай тир, инлай вилик чна кӀвачер, санкъуяр кутуна, кьурай як кутуна ийидай. Гьанай арадиз им кьвед-пуд, кьуд йис я, и шей арадиз акъатна за районда сад лагьай чка ийиз и хуьрекди. Дуьз кӀвалах, квез мубарак хьуй. Жечни квевай, Аземат хала, лагьайтӀа, и гьар са ирид компонент куьне лугьузва, ирид уьлчметдикай ибарат я къенин и хуьрек, и лезги халкьдин рикӀ алай хуьрекрикай са хуьрек. Гьар садан тӀвар кьаз, вуч квен гуьгъуьнлай яна гьазур жезвайди хуьрек? Сифте къуьл вегьезва, чан хва, ахпа гьажибугъдаяр вегьезва, ахпа пахлаяр вегьезва, ахпа хвехвер, чӀух. Эхирда и рганвай якӀун шурпа яна, гьам хкуьрна, гьадакай гьасил ийизва и хуьрек. Зун гъавурда акьувал, гьажибугъдани, и пахлаяр, ибурни ругунвайбур туш? Вири ругунвайбур, кьилди-кьилди ргазва, ахпа са кӀатӀундиз вегьена какадарзава. Жечни квевай, явашдиз кӀвалахдив эгечӀайтӀа. Эхь, вучиз жедач. Им къуьл. Ибур пахлаяр, ругунвайбур чухвана, вири ругунвайбур. Ибур гьажибугъдаяр. Ибур хвехвер я. Регъвенвай хвехвер туш? Регъвенвай хвехвер я, эхь. Керестин. Керестин, чи тамарин, чи чуьлдин. Им чӀух я. Им кьурай як ква, са кьуяр ква, шуьрпе, якни ква вири. Квез мад лезги халкьдин гьихьтин хуьрекар квез чида? Гьазуриз. Лезги халкьдин сят гъваш, бала. Им виридалай полезный, инсанриз. Гъваш какаяр. Инсандин сагъламвилин, сагъламвилин патал, гьа гьихьтин менфят хьун паталди, ина вилик квай инсанри ихьтин хуьрекар авуна незвайди тир. Им я нутӀуфа. Им я мед, медиз язва ргаз тур, ахпа вегьезва са кака, а кака вегьезва кьулухъ исятда хьтин кака. Гьа гила са кака вегьей чуху, какади лаз вегьезвайди. Тухузвай рушариз, гьа ихьтинбуруз виридаз и чеэр ийиз ракъугузвайди за. Хъвер экъязва чархаяр, хъвер экъуьрзава сковорода, ахпа вегьезва хъвер. Капкана, михьна, кӀвачӀена, алай, ам тухудна вегьезва хъвер. Ахпа вегьезва фин. Гила ингье ахпа гьи виже ва тӀуьн хьанва, ахпа вирида тӀуьна хадзи, стхаяр. Чухсагъул. Мад ихьтин са суал ава заз. Лугьуди хьи, лезгийри хуьрекар заланбурни ва кьезилбурни кьилди къачуртӀа, хинкӀар лезги халкьдин хуьрек, са шумуд жуьре ава. Ам экуьнахъ гьазурна недай шей туш? Им экуьнахъ тӀуьртӀа, хъсан я. Им гьар экуьнахъ чайдихъ галаз хъвана, тӀуьна, жуван чандиз менфят я. Мадни заз лугьуз кӀанзава, чи къудратлу халкьдин гуьзел, виридалайни гуьзел лагьана кӀанда, адетрик акатзавайди, чан балаяр, чӀехидаз гьуьрмет авун. ЧӀехидаз гьуьрмет тавур вахтунда я квез куь къадирни чир жедач, чан балаяр. Къавада кьазан, чи Лезгистан гьикьван гуьрчег чилел алатӀа, яни чи чил виридалайни девлетлу я, виридалайни инсанди зегьмет чӀугун паталди вири шартӀар авазва чахъ. Мисал яз, я ахьтин са кьакьан кӀвалах туш, чавай чи кьил хуьз жедайвал чахъ бегьерлу чилерни ава, чан балаяр. Гьа и кар чна мадни къейд хъийида, чаз исятда шиир кӀелна, шиирдай аквада, ахпа чна суьгьбет хъийида Лезгистан шиирди вуч мана-метлеб аватӀа. Буюр, Лезгистан шиир, Ибрагьимова. Лезгистан вун лезги халкьдин дамах я, тарихда гел квадарди гьалзавай, лезги чилни лезги чӀални даях я. Куьре, Самур, Къуба шегьер сад завай, Дагъустандин кьиблепатан дагъвияр, лекьер я чун Шалбуз дагъдин ценерин, Надир шагьдиз кьушунриз гайи ивияр, гьич гьавайда фидайди туш элерин. Лезгистан, ватан я вун дидедин, асул дибдай викӀегь руьгьдиз къуватлу, хайи чилел мехъер-мелдин рекьерин, адетриз бул, хупӀ тарихдиз къудратлу. Кьулан вацӀай авахьзавай гьамга яд, лезги халкьдин гьар куьредин иви я. Зи Лезгистан, лезги хуьрер гьар масад, гьуьрмет, девлет, берекат вич вири я. Гьажи Давуд, Ярагъви тир Мегьамед, Етим Эмин, Сулейман, Яшарвили. Лезги чилиз, лезги чӀалаз хьанай мерд, сагърай зи халкь, зи Лезгистан, чун вири. Лезгистан, ватан я вун дидедин, асул дибдай викӀегь руьгьдиз къуватлу, хайи чилел мехъер-мелдин рекьерин, адетриз бул, хупӀ тарихдиз къудратлу. Чан сагърай, бала, чухсагъул. Инал и шиирда аквазва чи халкь адетралди девлетлу тирди. Чи халкьдихъ вири Аллагьди халкьна яратмишнава шартӀар. Чахъ бегьерлу чилерни ава, чан балаяр, лагьана, чахъ адетарни ава, чахъ гуьзел ихьтин адетар тунвай баркаллу кьегьал рухваярни ава, квез гьабур танишарна за квехъ галаз. Алай вахтундани чи районда, за лугьун хьи, эхиримжи йисара йигиндаказ кьиле физва хайи дидед чӀал хуьн паталди, гьам вилик тухун паталди талукь тир мярекатарни мукьвал-мукьвал жезва, чан балаяр. Заз исятда гьа и жигьетдай яз чи гуьзел манийрикай са мани, Пенкер баха лагьана чна исятда тамамарда, балаяр. Буюр, Набиуллагь, чи манидар. Салам алейк, Пенкер вахан, чаз чиядин вале къала гуьзел. Салам алейк, Пенкер вахан, чаз чиядин вале къала гуьзел. Алейк салам, чан вахари, чи валерин къуллугъ ава. Заз са кӀвалах мадни къейдиз кӀанзава. Гьелбетда, инал чна ихтилатар авуна лезги халкьдин пак михьи адетрикай, абурун хуьникай, амма са вахтунда чаз аквазва са кьван рикӀиз шад жедай тегьерда и адетар чна ишлемишни ийизвач, тахьайтӀа абур мукьвал-мукьвал чна уьмуьрда менфят къачузвач абурукай. Заз исятда "КӀандай рикӀиз" лагьана шиир лагьана кӀанзава Гусейнова. Буюр, Гусейнов. А шиирда чаз аквада гьихьтин лезги халкьдин кьилел алай бязи месэлаяр абур гьикӀ автордиз хьана кӀанзаватӀа, кьилиз акъатна кӀанзаватӀа. Буюр. КӀандай рикӀиз. КӀандай рикӀиз эгер жедай кар тиртӀа, зи къелемдин гьар са дисниб дадмишиз. КӀандай рикӀиз эгер къелем тар тиртӀа, аваздивди жуван гьиссер багъишиз. Гьелбетда, мад кӀандай рикӀиз хьанайтӀа, зи лезги чил уртах тахьун садрани, Куьре, Къуба чи лезгияр тахьайтӀа, кузвачни къе гум алахьиз дердини. Гьайиф вучда, мадни кӀандай хьанайтӀа, Гьажи Давудан гуьмбетдал гъил эцигиз, лезги чилел Ярагъид сур хьанайтӀа, кӀандай рикӀиз жуван кьве вил эцигиз. Ажеб пара кӀандай рикӀиз хьанайтӀа, зи диде чӀал хвенайтӀа хур диде хьиз, лезги тарих тарс мектебра ганайтӀа, мадни кӀандай жуван рикӀин перде хьиз. Ахвар амач уьмуьрлух заз ахварни, кӀандай рикӀиз зи халкь хушбахт хьанайтӀа, душмандин ни галай пекер рухварни къакъудда за зи чиливай жагъайтӀа, заз лезгидиз кӀандай рикӀиз вири хьиз, СтӀал, Кьурагь, Самур вацӀар иви хьиз, силер амаз рикӀ дакӀуна тини хьиз, бес гьал хьуй гьикӀ, квез за вири чими хуьз. Сагърай, бала, ацукь. Инал квез аквазва хьи, гьуьрметлу балаяр, "КӀандай рикӀиз" и шиирдани кьилел алай са бязи гьар са лезгидин рикӀе хьана кӀанзавай мурадарни и шиирдай чаз аквазва, чан балаяр. Заз къенин и чи тарсунин эхирни мукьва хьун себеб яз мад сеферда чи тарсунин и мярекатдин кьилин темадиз куьне фикир гана кӀанзава. Халкьдин адетриз вафалу жен, чан балаяр. Вучиз лагьайтӀа, а адетар абур чал чи бубайри тунвайди я, а адетар амай кьван чи халкьни къуватлу я. А адетар авачир халкьарни авайди я бязи, чахъ кьван чи лезги халкьдихъ кьван. Гъавурда акьазвани, гьакӀ хьайила чи виридан буржи я. Сифтегьан нубатда чӀехи гъвечӀи чир хьун, жуван диде-бубадиз гьуьрмет авун, муаллимриз гьуьрмет авун. Ахпа гьелбетда, лезги чӀал чир хьун, лезги чилиз гьуьрмет авун, адакай хийир къачуна кӀанда, чи чиле масабуру вугана кӀандач, чан балаяр, чи лезги чилин, Лезгистандин иеси лезги халкь хьана кӀанда, чан балаяр. И кӀвалахдизни куьне кьетӀен фикир гана кӀанда. Заз исятда и къенин чи тарсуна иштиракнава вичи са вахтунда, лагьана кӀанда, чи районда шаиррин жергеда Куьредин билбил лагьана тӀвар ганвай бажарагълу писатель, чи къунши хуьруьн, Шихидхуьруьн мектебда яргъал тир йисара дидед чӀалан литературадин муаллим яз кӀвалахнавай, гьа школадин тешкилатчи Нажмудин Шихнабиеваз гаф гуз кӀанзава. Нажмудин муаллим. Гьуьрметлу аялар, къе куь школада тухузвай мярекат заз, значит, икӀ жемиш. Вучиз лагьайтӀа адан тӀвар чи халкьдин баркаллу адетриз вафалу хьун патал тухузвай адетдин тарс туш. Има патарив маса инсанар атанва, телевидениедай атанвай мугьманар ава. Заз аквазва куь садмукьван, а тарсар хьиз викӀегьзава, садмукьван регъуьвал авай хьтинди я. ЯтӀани са кьве гаф лугьун куь тарсуникай, Марсел муаллимдизни чухсагъул, чаз теклифнава. Адетриз вафалу хьун — им вуч лагьай гаф я? Гьар са инсан, гьар са лезги хьана кӀанда жуван ватан кӀани кас, яни ватанперес. И ватанперес, заз ватан кӀанда лагьанвайди, им жедай кӀвалахар туш. Абур школада амаз, гьар са гъвечӀиз бязи аялди кутуна кӀанда ахьтин ватанпересвилин гьиссер. Гьиссер гьикӀ кутадай? Эгер школада амаз, адаз вичин лезги чӀал чир хьайитӀа, лезги халкьдин тарих, виликан чи уьлквеяр хьана Лезгистандин тарих чир хьана кӀанда, вичин литература чир хьана кӀанда, вичин хуьр кӀвал чир хьана кӀанда, ахпа район, ахпа республика. ГьакӀ хьайила ихьтин мярекатар исятда чи районда гзаф школайра тухузвайди, квез аквазва телевидениедайни гьихьтин мярекатар аватӀа. Къе тухузвай мярекатни адаз талукь тирди им ашкара язва. Гьелбетда, гьар са аялди школа куьтягьайдалай кьулухъди аквазва чаз, шегьерриз физва, чӀал хъсандиз чириз амукьзавач. Иллаки кхьинрин чӀал. Квез чир хьана кӀанда, чи гуьне патан чӀал, чун яшамиш жезвай чи патан чӀал язва литературный норма. Гьаватзава ана муькуь лезгияр вири, чи Азербайжан патана ава, Дагъустанда ава, шегьерра авайбуру, ерли хуьрериз кутун тур авайбуру. Гьабурукай рахадай вахтунда куьнени гьабурукай тарс-устад хьиз чӀурукӀа рахана кӀандач, чӀурукӀа кхьена кӀандач, кӀелна кӀандач. Квез чир хьана кӀанда, гьамиша рикӀел хьана кӀанда, иллаки патал экъечӀай вахтунда гуьне патан лугьудай чӀал чи лезги чӀалан литературный норма тирди. Исятда куь ктабарни акъатзава, квез гзаф кӀвалера компьютерар хьанва, аниз акъат тийизвай затӀ авач, лезги чӀалакай, лезги грамматикадикай са хабарни авачиз ибуру ктабар кхьизва. ИкӀ лагьайла, хъел къведай инсан гзаф ава. За гьамиша рахадай чӀал михьиз хуьх лагьана. Вот куь школада, Спикрин школада зани тарсар гайиди я, са ругуд йисуз. Зи ученикар жен чӀехи хьанва куь абур гила. Аяларни ава, хтуларни ава. Сифтени-сифте чӀал чир хьана кӀанда. Ахпа амай кӀвалахар. Эгер жуван диде-бубадиз, жуван чӀалаз гьуьрмет тийиз хьайитӀа, адакай хъсан инсан жедай туш. А чӀални жуван дидед чӀал я, гьакӀ лугьузва. Дидед ватан я. Ибур кӀан тахьай инсандиз мад садазни кӀан жедай туш. ГъвечӀизмаз эгер гьахьтин къаст, ният хьайитӀа рикӀе, эхь, за зи ватандиз вафалу жеда, бубайрин чӀехи адетриз вафалу жеда лагьана хьайитӀа, ада рикӀе авай къастар кьилиз акъудда. Эгер инал школада эхь лагьана хьиз хъфейла кӀвализ рикӀелай ракъурна хьайитӀа, адан ниятар, къастар кьилиз акъатдай туш. Исятда чи вилик кьилин месэла квез литературадикай я. Литература, ну, куьне лагьайвал, за тарсуниз дикъетдалди яб гайиди, фольклор авачиз литература арадал хьайиди туш. Ана куьне исятда шиирар кӀелна Етим Эминан, Сулейманан, маса къенин девирдин шаиррин кӀелнава. Ибур вирида квек кутазвайди я гьевес жуван чӀал, ватан кӀан хьун патал. Исятда чи районда квез чизва, и кар Куьредин ярарин 25 йисни къейд авунва. И гила исятда Сажидин муаллим къвез хьанва, са маса кӀвалах акъатнаваз. Чаз ихьтин Самарада ава, школайра кӀелзавай аялар ава. Хъсан чпин кӀвалахар авайбур. Рассказар кхьизвайбур ава, шиирар кхьизвайбур ава. Эгер куь школада, куь арадани аваз хьайитӀа, Марсель муаллимди агакьарна шиирар, гьикаяяр вуч аватӀани, гьабур чна кьилди кӀватӀна, гатфарихъай акъудда са альманах хьтинди акъудда. Урусдал кхьизвайбур аваз хьайитӀа, вот гьахьтин аялар чи школадани, маса школайрани ава, лезгидални кхьизва, урусдални. Кьван чаз хъсан манаметди хьун я, кхьинин къайдаяр чӀур тавун я. Гьа са нубатда чна гьелбетда куьмек гуда. Квез генани хъсан агалкьунар хьурай, куьн инал кӀелай муаллим, тарсар гузвай муаллимриз, диде-бубайриз, чи райондиз, ватандиз вафалу рухваяр, рушар хьурай, квез гележегда хъсан агалкьунар хьурай. Сагърай куьн. Чан сагъ, Нажмудин муаллим, чухсагъул. Инал, балаяр, гьинди хьурай, гьахъ Фикрет муаллимди, чи мектебдин муаллим яз, чи Шутхуьруьн юкьван мектебдин муаллим Нажмудин муаллимдини вичин фикирар лагьана, адетар хуьн паталди, адетриз вафалу хьун паталди сифтегьан нубатда чӀал чир хьана кӀанда. Куьне эгер лугьузватӀа, суал къвезватӀа, ам чаз чизвайди, ам чна мад гьикӀ чирда лагьана, ваъ, чан балаяр, чӀалални зегьмет чӀугуна кӀанзава. Гьич тахьайтӀа чи исятда гьукуматдин шартӀара чаз ихьтин мумкинвилер гана, чан балаяр, жуван хайи, чи лезги дидед чӀалалди са шумуд газетар ава, журналар ава, чан балаяр. Инихъ ингье чна тӀварарна кӀанда жедачни Лезги газет лагьана, Дагъустандин дишегьли лагьана, чи райондин Куьредин хабарар лагьана, ибур вири чи лезги чӀалалди, милли жуваз хуш тир дидед чӀалалди акъатзавай газетар, журналар я. Гьабур кӀелна кӀанда, абура хъсан макъалаяр жезвайди я. Гьатта гзаф вахтара куь ихьтин, куь яшдин, бязи вахтара квелайни гъвечӀи юлдашрин, аялрин ана шиирар, яратмишунар, рассказар, инал Нажмудин муаллимди лагьайвал, гьакӀ хьайи вахтунда чӀалал зегьмет чӀугуна кӀанда лагьай вахтунда, ам чирна кӀанда, ам кӀелна кӀанда ва жуван пайни кутаз алахъна кӀанда. Яни са шиир кхьин, мисал яз, алахъун. Гьелбетда, виридакай шаирар, писателар жедай туш. Амма Аллагьдин патай, тӀебиатдин патай ганвай кьетӀен пай гьар са инсандиз. Амма жуван багъри чӀалалди акъатзавай газетар, журналар, ктабар, абур кӀелун гьар са лезгидин чи кьилин везифайрикай, мажбурнамайрикай сад я, чан балаяр. Заз чи тарсунин эхир мукьва хьун себеб яз квез виридаз, балаяр, чухсагъул малумариз кӀанзава. Куьн, за умудзава, гележегдани инлай кьулухъди чи адетриз вафалу жедайди я. Куьн кьегьал балаяр я. Заз мадни и къенин чи тарсуна иштиракнавай муаллимризни чухсагъул малумариз кӀанзава. Гьелбетда, диде-буба галачиз, муаллим галачиз гъвечӀи куьрпе баладин уьмуьр заз гьа фикирдиз къведач. Куьн цуьквер хьтин шиир, яни цуькведиз гьикьван яд гайитӀа, адакай гуьрчегдини жеда, гуьрчегдини къведа. Куьнни гьакӀ я, муаллим, диде-буба, има гьелбетда куь даях я, квек еке умудар кутунвайбур я. Квез аферин, баркалла, чухсагъул, сагърай.